Semternak bung 12. Pathian in Abram a ko. Pathian in Abram hnenah, "Na ram, na miphun le na pa i inn tanta awla ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw. Tefa tampi ka lo pe ding i, miphun tumpi ah an cang ding. Ka lo thluasuah ding i, na hmin ka thanter ding. Cutiin thluasuahmi na si ding. A lo thluasuahtu cu ka thluasuah ve ding. Asinan siat a lo camtu cu ka camsia ve ding. Nangmah ka lo thluasuah vekin leitlun mi hmuahhmuah in thluasuah in dil ding," tiah a ti. Abram cu kum 75 a ti tikah Bawipa i a fial vekin Haran khua cun a suak. Lot khal in a thlun ve. Abram cu a nupi Sarai le a nau i fapa Lot le Haran khua i an neihmi sal pawl le an thil neih hmuahhmuah thawn Kanaan ram ah cun an feh. Kanaan ram an thleng tikah Abram cu a feh vivo i hmun thianghlim Shekhem khua Moreh hmun i sasua kung ah a va thleng. Cuih caan ah Kanaan mi pawl a cuih ram ah an um lai. Bawipa cu Abram hnenah a lang i, "Na tesinfa hnen i ka pek dingmi ram cu hi ram hi a si," tiah a ti. Cule cutawk ah Abram in a hnen i a langmi Bawipa i hrangah biakṭheng a don. Cuih hnuah Abram cu thlanglam ah Bethel khua ihsin nisuahnak lam tlangpar ram ah a ṭhawn i, nitlaknak lam ah Bethel, nisuahnak lam ah Ai khua, cuih karlak ah riahbuk a sak. Cutawk khal ah cun biakṭheng a don i Bawipa cu a biak. Cun thlanglam Negev ram lam ah riahbuk pakhat hnu pakhat sak in a ṭhawn vivo. Abram Izipt ram a thleng. A cuih ram ah nasa zet in paam a tlung i rawl ei ding a um lo ruangah Abram cu Izipt ram ah caan tawite sung um dingin a vung feh. Izipt ramri a thlen zik tikah a nupi Sarai hnenah, "Nang hi nunau hmelṭha na si. Izipt mi pawl i an lo hmuh tikah Abram nupi a si an ti ding i, nangmah co duh ah keimah rengri in that pang ding. An lo sut a si le a farnu ka si na ti pei. Cuticun nangmah i ruangah ka luat ding i in zoh ṭha ding a si," a ti. Izipt ram sung an vun luh tikah Izipt mi pawl cun Sarai cu mi mawi a si an ti ngaingai. Bawi pawl in an hmu ve tikah a mawizia cu siangpahrang hnenah an va sim i siangpahrang inn ah an fehpi. Sarai ruangah Izipt siangpahrang in Abram cu ṭha zetin a zoh i, tuu le me pawl, caw le laak le kalauk pawl a run a run in a ṭhen i, sal tampi tiangin a pek. Sikhalsehla Sarai cu siangpahrang i inn a thlen ruangah Bawipa in siangpahrang le a innsung i ummi hmuahhmuah parah ṭihnungza natnak a tlungter. Cutikah Faro siangpahrang in Abram cu a ko i, "Ziang hrangah hi bangtuk in i tuah? Ziangso ka nupi a si tiah fiang tein i sim lo? Ziang ruangah ka farnu a si tiah na ti? Ka farnu a si na ti ruangah a si nupi i ka lak. Atu zamrang in na nupi hi la awla suak uh," tiah a ti. Faro in a kut hnuai i mi hnenah thu a pe i, Abram cu a nupi Sarai le an neihmi hmuahhmuah tla thawn Izipt ram ihsin an dawi.